Kdaan si ita Truku seuxal na, pnaah ta bukuy quri Truwan Nanto Nsgan. Ita seuxal na hay. Kiya ni, mkda ta dgiyaq Klbiyun, tmabuy ta yayung paru ni dhuq ta hraan hidaw hini, ga mkuurus Karingku hngkada Truku ye. Kiya ni, sayang o, mqaras nami balay, miyah nami smiling qmita sunan hini, ni pprngaw saw kari Truku aji o kingal kndsan su, endaan su, huyaan su hug. Prajing ta da, ima ka ngahan su ye? Jiku. Jiku. Jiku, Jiku, ima ka tama su? Lihang. Jiku Lihang. Bubu mu Aping. Bubu su ga? Aping. Aping. Han, han. Kika mniq Kbruwan, Kbruwan Daya ga. Kiya ni, piya hngkawasan su ka sayang da? Empitu da. Empitu da. Oh, 70. 70. 70. Haw, tama bubu su, ima ngahan na, kingal o ima? Tama su? Lihang. Lihang. Lihang Widang. Lihang Widang. Bubu su? Aping Payan. Aping Payan. Aping Payan. Han, han. Pnaah inu rudan su ye, hug? Pnaah inu rudan su? Tama su pnaah inu kiya? Tpuqu su misu ga? Tpuqu Daya o. Oh, Tpuqu Daya. Aji Bnuhun Daya o. Iq, kla ku, kla ku. Bubu su pnaah inu? Ida ka hiya kana o ya. Dha ni o pnaah Tpuqu Daya. Piya ka mnswayi su? Mataru. Mataru. Dha kuyuh. Gaga qmpah manu kana sayang mnswayi su? Mnaah ka kingal da. Ay. Mnaah ka kingal da. Han, kiya hug. Subu ka qmpah saw hnu, saw yama, yama kiya. Kaci mu ka qmpah saw hnu, dingki saw hnu. Oh, ga qmpah saw dingki ya. Kiya ni, duwa su qbalak sa sayang ni ha. Babaw na sa qbalak sa rmngaw, kika duwa ngalun ka hngak su. Ga qmpah saw ni kana mnswayi su sayang ni. Ini qmpah ka dha. Ah, ini qmpah ka dha. Ngamnaw ka huku ka. Ya, he, sapah kiya. Han, han. Han ka hnu qmpah. Kaci ka qmpah. Kaci ni Subu mu qmpah saw yama. Kaci ni Subu mu ga qmpah saw yama. Aji ga hngkingan? Hini. Ima ka hngkingan? Hini ka hini. Snaw ni. Daka snaw mu, swayi Siyawlin kiya. Ah, swayi Siyawlin. Swayi Siyawlin ka ga mniq hini he. Bitaq sayang o, lnglungun su balay o manu? Ida Utux Baraw ka kiya. Ay. Ida Utux Baraw ka, ini ka. Ida Utux Baraw hini. Mstrung su siida o, ima ka snaw su? Kukung. Kukung. Ida ga mniq hini? Ungat da. Ungat he. Mstrung namu ya, msnaw su o, paah namu mstrung, mspuan namu, bitaq sayang o, bitaq wada ungat da. Ini srngaw ana kingal hug snaw su, kuxul misu balay sa ga. Oh, ida ta uri mduwa rmngaw kiya da. Wada mduwa rmngaw kiya da. Oh. Hiya uri o, ini rngaw sunan, kuxul su na balay. Ini o. Ini. Niqan ka pnlutan su bukuy duri hug sdhalan su ga. Manu yan bukuy na Taiwan dga? Aji llbu bi jiyax uri pnspuan namu ye. Atko. Aji llbu bi jiyax uri pnspuan namu. Quri saw kndsan namu o niqan ka hnu saw smahul de saw aji lnglungun su balay. Pnspuan namu si, yamu bukuy snaw su ni. Iwan. Niqan. Niqan o. Hmu mngawan. Han, kiya haw. Snaw sbrah, aji snaw sbukuy. Mgut balay lnglungan su ga quri manu? Saw kndsan namu. Knsiyangan na ga, knsiyangan na ga. Ida bukuy sa, bukuy sa. Ida bukuy sayang. Iq ka, mgut bi lnglungan su. Duwa su slnu hini haw, saw pstura su na, mgut balay lnglungan su, bukuy sa. Ida bukuy ini kan, no. Ungat kbrah, ha. Iq ka, dmayaw bi sunan na. Dmayaw bi ida, ida bukuy sayang. Iq ka. Ima ngahan na bukuy nii? Lasi. Lasi. O, kiya. Han. Aji dbu jiyax uri pnspuan namu ye, dha namu snaw namu ni he. Han. Laqi su, kla rmngaw kari Truku kana? Laqi su. Laqi su paah ima? Pasal ni Akung ni, ungat ka kingal o, hmung sai dha. Han, han. Kla rmngaw kari Truku kana? Kla. Han, han. Snagan su o bukuy nii ne, Lasi ga? Ini kla rmngaw kari Truku? Ini kla. Ini sluhay ana bilaq. Ida ini kla. Ini kla. Mnniq namu inu, prajing namu pkla ka yamu snagan su ni? Taihuku. Taihuku. Nniqan namu Taihuku, ungat manu saw ndaan namu, saw mniq balay lnglungan su? Ida jima mniq Taihuku ka hiya da. Balay bi pusu na, Pintung. Balay bi pusu na, Heito. Pintung. Pintung, Pintung. Manu ya, wake kung sa kung Taihuku hiya. Iq ka. Smalu manu? Ida 大同公司. 哦，大同公司。Koba. Koba. Kiya, kiya. Han, kiya haw. Manu mstrung nami hitu wa. Han, han, kiya. Kiya mstrung namu da. Kiya ni, payi Jiko. Ita Truku suxal o tmsamat ta. Klaan su ka nii he. Ni klaan su hug, quri saw mkdgiyaq o ssamat o ngahan na o mksa quri dxgal na mmanu, klaan su? Bowyak wa. Ida rungay. Rapit. Iq ka, rapit. Iq ka, brihut. Brihut. Qowlit. Qowlit. Iq ka, ki kana o mksa. Paparu wa? Niqan duri. Iq ki, bowyak, anu, kacing. Iq ka, bowyak, kacing, iq ka. Ungat ka mirit? Niqan o. Oho. Pada. Nyoda dong ngomong sangke pada. Iq ka. Tama su suxal o musa tmsamat hug? Musa bi, musa bi tmsamat kiya. Iq ka. Manu ngalan na paah hiya? Rungay ni ana manu wa, rapit, brihut wa ni bowyak o, musa. Han. do saw nhuma bunga, miyah mkan bunga, mani ka bunga. Nniqan tama su suxal o Tpuqu o sing gain. Sngkla su? Ngus kla ku. Ngus kla. Mngona na ka, na kan Tpuqu sa. Iq ka, ini rngaw hug, saw ndaan rudan dha ga? Quri tama su. Ini rngaw. Ini rngaw, ini pkla sunan. Ini ku na hay ni. Mniq tahu ku da, wakay mniq tahu ku. O, iq ka. Subu mu ka dha. Kla. Iq ka. Niqan kingal Truku ye, ya siida klaan. Ya siida klaan Truku suxal o mhuma ta bunga. Ya bi krpuhan siida do kmari dxgal. Ngalan ka bunga ni lbngun he. Iyux aji ksburaw. Iyux aji ksburaw. Strung bi misan do ngalan dha duri, uqun dha. Strung su saw nii suxal? Strung ku anu, tama mu. Lmbung bunga, iyux aji ksburaw wa. Nhuma dha wa. Iq ka. Nhuma dha, han, dana pudu. Nhuma dha. Mata pau yo sun dha, kmal dha. Sriun, sriun. Han. Sngkla gino, ma tama. Han. Bubu su uri o, mniq daya o, mhuma manu kiya bubu su ga? Ida ka tama mu. Ana manu hmaun dha. Han, kiya. Bunga ha. Iq a. Usik qapal. Iq a, usik qapal. Sqmu. Sqmu. Sibus. Sibus, kana ida kana wa. Oh, kika hnu pnyahan balay pusu uqun namu wa. Kika sqtun daha, brun daha sibus. Iq a, iq a. Han. Mala silaq. Han. Ita Truku seuxal o ga su srngaw sayang, kika pusu balay uqun ta Truku seuxal. Kiya ha. Kiya ni, nasi ta smtrung mnarux do o, rudan su o, huya na ksun pkeungat ka knrxan mniq dgiyaq siida? Yasa mniq dgiyaq ungat psapuh uri. Huya msa musa pkeungat quri knrxan da? Mniq sapah ha. Musa miying manu hiya saw spriq ni psapuh hiya. Niqan ni? Spriq naq manu da. Naq tcingun. Han. Spriq manu ki. Iq a. Saan daha mangal, tcingun daha, spuhun daha. Saw duwa qaqay, ini ku kla hangan spriq. Han, kiya. Ini su qbahang isu seuxal namu ha? Namu. Psapuh mnarux saw, ima ima pdliwaq utux na. Truku, ini su qbahang namu ksun. Kari Klwaan usa, ini su kla. Ini rngaw rudan su? Ini ka. Ini ka, ini. Han. Mkul mniq hini do, mniq daya. Ida su mniq daya da, ida su mniq alang paru da siida. Nani niqan to ku ido. Han, ku mahan hini. Iya. Ada pasti kai ka rudan. Iya ka. Wa suan kan ngam sen kai. Kiya ni, jiko, nniqan rudan su o, duwa ssrnu cikuh hug? Nniqan na, ma manu ka nniqan hi? Ini rngaw rudan su? Klaun su hug ka nniqan na Tpuqu daya sa? Ini ku kla. Ka bubu mu nniqan Tpuqu na. Iq a. Han. Kiya do aji su na mnsa uri? Ini ku usa. Iq a, ida su bilaq bi siida do mniq su alang paru da. Han. Kiya. Kiya ni, mkla su tminun? Ini ku kla. Bubu mu ka mkla tminun na. Oh. Kiya, ini su kla. Ini ku tminun. Mkla su ka hnu, lukus ta Truku o pnaah inu? Hoy. Tninun rudan ka tninun. Ana manu manu sudu hug. Ndka kiya sudu manu? Krig, mkla su krig? Hnu wa, krig. Aji mqrig o, 山胡椒 kiya. Uqun kiya. Krig, krig. Krig, manu o bbaraw. Iq a, krig ksun kiya. Ngalun daha nuqih. Nuqih, sluun daha nuqih. Manu daha nuqih inu da. Oh. Dnguun daha. Iq a, quri saw nii o knkla kndsan ta Truku o, niqan cih slnu su krig ya? Manu ka knkla na hiya, huya mhuma ta krig ya? Niqan cih slnu su? Ungat ka, ungat knkla. Sluun ta lukus hi. Sluun ta manu da, smalu ta manu da? Tminun, tminun, smalu ta lukus Truku. Iq a. Tninun daha ni ida pnaah nuqih ya. Iq a, iq a. Tninun daha ida. Sluun manu? Sluun lukus uri. Iq a. Iq a. Qabang. Qabang. Bosi. Kiya uri hi. Iq a. Ini, mkla ka bubu su tminun? Mkla ka, ida ga hini tninun na ga hini. Oh, mkla hug. Ini na kla ni ini tgsa uri. Iq a. Manu ka qaya manu ni tminun? Qaya tunun na manu? Ubung kiya. Ubung ya. Iq a, iq a. Ga hini kana qaya na. Han. Niqan ka dhquy rudan seuxal ya, mniq daya? Dhquy sluun ta hlama. Niqan no. Niqan hi. Niqan no mata. Iq a, iq a. Brisan, ana manu, masu. Tmtu ta hlama o spowda ta manu tmtu a? Duhung. Duhung hi. Niyaru su da, dnuuy su da duhung hi? Ini su duuy uri. Ida su mniq alang paru da isu ni. Kiya. Kiya. Trdu ta hini cih han. Mkla su meuyas uyas Truku? Hmut meuyas. Hmut meuyas kingal na niqan? Hmut meuyas tu.